Ơ, hên sau păl, ha, bri đăng ntŭk phak păl tâm bri krŏng, tâm bri ung mi. Ôi dô, hên tât bĭch nkre bri dô, nkre ta yŭ ta nar. Ơ, păng ta nar, bai nguah, bai nguah ntŭk bĭch, ta gung. Lam bri krŏng i dô ngăn. Bĭch tŭ, nơh dô, hên bri hăp, kon. Khân păng ung mi đah tơm. Dô ntŭk đach ndrĭch. Dô ntŭk kŭt hên bĭch. Lah mi hach mi lah tâm trôm mi tơ. Roi dô hên yŭt ngêt kơ sukaphap dô kon. Ung mi pring tê, bri krŏng rŏng ram. Ôi dô hên yŭt. Kơ ngêt kơ sukaphap yŭt. Nhịp mà kịp nè. Nhuê ôh. Răt rŭm rŭ măt, bơ vay njêr ôh. Nhịp kịp tê. Bơh mpay nhịp nhạy tê. Ngêt kơ sukaphap nè, băt. Chep tơ bơh. Yŭt nuăt, yŭt ngut ôi chay tê. Rang. Rang main rang. Bơh ban man bơ. Bơh ban, bơh hôm tơi. Ơ, lah ban, tao ban. Anh nê sau tơ lah bơh hôm tơi lah răm chuk chuk. Chiêng tay. Ơ, nô men sau kia ma hơn. Ơ, bri krŏng rŏng ram. Wah. Wah, lah ma bri he chơ tam kan ting. Bơ gĭt tam. Tam nhoi bơ. Tam nhoi tê. Ơ, bơ phê. Bri ta phê blau măt. Dô tê dô măt. Wah. Sim ôch. Kô kau chil jut nâm dô. Ô, bri phê. Dô ntŭk phak tâm krŏng. Phê ai ntŭk na su păl, su da. Da ting, bơi ting dar tê, ding na da. Ntan ar, keh đăng ya man ma sap. Ntan yot. Tơ si, tơ kong kok ngon si tơ tơ. Wah he, ting ngir ngir bri he, tơ ngăn lah mak tah tah kăt kok gep. Wah, si phrơ tơ bơi hôm phe, i tuan tơ phe măt. Lah phe khai thác tơ ăk ni đar, tam nhoi tơ phe. Mak phe si gle nê. Nha dô phe yŭt đăng. I mbuh, i nkhôp dô phe yŭt đăng, phe ep, tê đar đăng. Dŏng lĕ ngôi têl tê. Tê nkuông si tê. Rung a kuch ngăn đăng tê. Preh hên tê. Tê ta chông tê. Ăn yê kuông. Gĭt nau phe măt, u phe ao nê. Hăn ôn bơ geh, phi, bri mi tŭt hui. Yơ tâm bri krŏng ntŭk phe ai phak. Ntŭk ndrĭch ach lah. Ntŭk bĭch lah ma bri he nê kol geh bar. Kô da pso, da krŭng, da mbre. Kô pa chukil sun ar he, ntŭk rnăk bĭch. Ơ, ueh, ntŭk phe ntŭk. Ntŭk gŭ, ai gŭ chăt. Tôh chai chăt. Bai nguah, bai nguah, nguah, nguah. Tu ntŭk tơ ti ăk. Phe ai hiu. Bar ơ pa ơ kŭt. Ngon dô gung, blah gung dô, blah gung bar, gung pe. Dô lah sĭng ngăn đăng dô. Dô năn hơi, dô khôt njuk nja tê, keh dê nê. Rah hơn dô da, yot ndê hông mi brah, ton dô bĭch khân păng. Khân păng lư, rtan ta nar ôi. Cho gung bơ. Ntŭk he dăn ai smot su. Bol u phih. Ntŭk tê. Ntŭk pa. Bân năn hơ, bri krŏng rŏng ram na tĭng. Ơ, wah. Ntŭk mpôl hăm pa bĭch, ntŭk hăm tê pa hŏ, ntŭk ka bĭch pa. Tai bơ, su pa leng, su dak, su krtăk nar. Ntŭk hăn. Ntŭk pla. Ntŭk pih sân ta tu. Ntŭk ao kon, ntŭk tơ păr pur tê. Yor anh ke ma ndech rup ku eh uănh. Prao minit thăp. Păr tu deh pay nto deh đăp. Mâu mrăp ngon bai nơ, lam geh piăng am sa ntah. Nơ geh piăng am mâu bai. Păr itu lah, su itu. Bol mê̆ kơ bân ăn ene, ăp kon bơh. Mê̆ kơ bân lĕ hăk sa, mê̆ kơ, mê̆ kơ tây, sa. Ene. Ma bân, mê̆ iwa, ene. Ni lĕ hăk sa, mê̆ iwa, ene, ăk ngăn ya phêng, itu. Kah lah lŏ ka nau mbơh sa mê̆ he, ma pa hên sâu, ma hên gĭt lĕ. Sâu ta nar a dê ta nă, ma pa hên lŏ sa ta. Lŏ pa hên gĭt. Gâ ta ti nar ta nar he iôt pi peng ta lăt sai ana mê̆. Sâu rơ̆t rơ̆ng sa kon se sâu ya na. Wah, đang liau liau, ba nă krô, krô, krô. Roh rngăt mbol ung miu tê ung tê. Klăp sâu ta nar he. Tê prăp tê am nâng bât tê ung dôm mbol tê. Yo hơ chôn deh pa ê ta. Ơ, lŏ ueh lĕ rngôch kon sau mân uănh rup hên ma. Ơ, tu. Bơ miu ruh manh priu mâu ta. Sâu hăm. Tơ yot. Ơ, lŏ ueh lĕ rngôch, rngôch pa, hên sâu pa lĕ bri dak, nai măt. Năm nay tu tơ̆, pa tơ̆, pa chu pi cha bri dak, kơ nai dak. Ơ, lŏ ueh lĕ rngôch hŏ.